Hai mo, jemangan Garo Shillong Teer channel-ni gita niachim sakantikon rimchaksoa. Welcome mo. Da·o indake iako na·simangna mesokatanide anga YouTube-ni gita na·simangna tariatengon, na·simang gimikan nikna gita man·enga. Maina ia Garo Shillong Teer idea inemina anga donaha, angni bimingde Sengknit Momin. Uni gimin channel-ni bimingde Sengknit Momin, indiba Garo Shillong Teer idea mo. Uni gimin na·simang sakantian bang·batan nikenga aro uienga. Uni giminsa na·simangna anga da·o iako tariate, na·simangna mesokate, video-ni gita aganatengani gitade, na·simang bang·bataan jekon agana man·a, ia Teer-ni gita mo. Garo Shillong Teer ine anga bakota, maina angni channel-ni gita, maina bang·batan man·aniko gimikan rika. Uni giminsa anga na·simangna video-koba tariaha, idea-koba tariaha, counter-ba dongaha, aro anga pringode anga indake isapa mo. Anga tangara ia indake isapa ne. Pringode anga angni isaparangko mesokate donenga, baskobade anga counter-o isapa, baskobade anga nokon isapa mo. Nokon isapa ne. Uni gimin na·simang bang·bataan namnikode, angni counter-niko ra·e rogenma, angni counter-niko on niatgenma, ma na·simangna idea nangnikengama, uni giminsa na·simangna mesokatenga. Uni gimin hai, na·simang bang·bataan Garo Shillong Teer idea-niko kal·e robo. Maina na·simangna anga video tariar baksana, idea-ba tariar baksana, isaparangkoba na·simangna on·enga. Indiba angni on·ata salantide ong·atna man·jawa. Maina ong·atgen? Angaba an·tangba chegoenga ong·ja, bisongni company-chi napemina kal·e roenga ong·ja, Shillong-chi angaba contact ka·emina, meeting ka·emina kal·e roenga ong·ja. Uni gimin na·simangna bang·batan mitamrangde nang·ni idea-ko on·atpora ingipaba donga. Aro angni counter-o kal·na sie aganatengon mitamrangde angkoba comment-rangchi saiatgiparangba dongkuenga. Uni gimin saiatna nangjawa, kal·na siko kal·bo angni counter-niko. Maina angade junior ong·ja, senior-sajok mo. Maina number-ni gitade, number-ni gitade man·na nango man·enga, man·jade man·ja. Maina angaba an·tangba na·simangna nikatna man·enga. Anga banoni na·simangba uia, uni gimin hai. Aro ia Garo Shillong Teer channel-ni gita, Garo Shillong Teer group-ni gita manderangba namen bang·pilaha, uni gimin re·baimingna join ka·emina kal·china na·simangko mol·mole aganata. Sambao counter-rang donga, kal·naba man·aia. Bajalango counter donga, kal·naba man·aia. Gimikchin counter-rang donga, bajalangoba, jeoba, jaoba kal·nade man·aia. Indiomangba, na·simangni tangka man·engako, gongbonga man·engako, gongchiking man·engako, gongchikingni man·ako, kolgrikni man·ako, number man·e nikaia, mo? Number man·e nikaia, uni gimin ia, maibani gitade, Google-ni gitade, na·simang YouTube-ni gita niemina angni counter-niko kal·ata ong·ode, na·simang ekdom jrip jrip iangaigen, ne? Jrip jrip iangaigen, jrip jrip kal·e rona gita man·aigen. Uni gimin hai, re·babo na·simangna kal·e rona gita anga tariatenga video-ko. Join ka·emana Garo Shillong Teer channel-ni gita join ka·emana kal·e robo. Na·simangna nambata aro idea-koba na·simang gari sale isap roroeba rona man·a, gari gaduba isapna man·a, banua mahari tomoba isapna man·a, maiba dake biarang habijabi banoba maiba ong·ana nomangba na·simang bol salakkim kam ka·enga, da·ode mobile-ni chasong, mobile-chi na·simang isapemna kal·atna gita man·a. Mo, iako na·simangna aganatanina na·simangni number kal·e roenggiparangde join ka·emna kal·e rochina iako aganata. Payment-ni giminde jajengnabe ne. Payment-ni giminde jajrengnabe. Je somoiba na·simangna tangoba attamon payment. Aro na·simangna anga aganatenga mingsa, je angniko nambar man·a, na·simangnikode cha ringnasa bi·aba mo. Indiba angade changprak man·enga, na·simang changprak man·enga, 20 20 cha ringna on·ga anda plenga ne. Uni gimin iako anga 20 20 join ka·emana on·atani pal na·simang nambar man·a ong·ode na·simangni 20-ko anga iano save ka·e donenga. Iano save ka·e donenga. Changbonga man·a ong·ode 100. Na angni counter-niko man·gipade changbonga man·a ong·ode 100. Ian join ka·naba, join ka·ani kamba angni cha ringna on·aniba ian kam. Ne, FC-ode mikoba cha·na man·gen. Aro ringanikoba ringna man·gen, FC man·gipade, nambal FC judi man·aha, 100-niba man·bo, gong 10-niba man·bo, gong 5-niba man·bo, ne? Angni counter-ko na·simang nikatna man·enga, aro call ka·na sikode, call ka·bo, angni mobile number-ona, ne? Hai, da·o, jeko tarie roaha dongaha, iako na·simangna anga mesokatna dikdiksa mangmang mo. Ian da·alni video-de, da·alni idea-de, jeko tariaha na·simangna Garo Shillong Teer channel-ni gita tariaha. Dakemangna, bang·bata manderangan video nigiparangde nikna gita man·enga. Mobile number 7085367188 ne. Iako na·simang save ka·bo, save ka·emana call ka·na sikgipade call ka·bo, WhatsApp gita singatna sikgipade singatbo ne. Aro call ka·emana number kal·na sikgipade kal·bo, aro ino badita sakan banonin banonin, badia songonin, All India, world play dongenggiparang kal·na sikgipade kal·enga mo. Garoniko, Shillongniko mo. Uni gimin anga iako maina save ka·e ra·bata na. Ia book-ko maina select ka·e ra·bata na. Da·oni gita dake payment ka·na nanga ong·ode, maikoba dake phone-rangni gita nosto ong·a ong·ode, ianiko nimina na·simangna payment ka·ata. Uni gimin na·simangna payment ka·na na·simang singatbo. Tangon attamon payment ka·taia na·simangba nikna gita man·enga, indiba dal·dalgipa payment-kosa na·simang tangone, knalone, ne aganata on·a sokke na·simangba phone ka·na sikode phone ka·bet bedat taibo ne, de. Iakosa aganata, agandamjahana, isaprangkoba mesokdamjahana. Maina da·alni isaprangkoba salantini 2026-rangnikoba angade, ian dakerang isapa baita chang kal·engaha, maidake kal·engaha, salanti kal·engaha, iarangkoba isapata, iarangko isaprangko nangnika ong·ode, isaprangko uina sika ong·ode, Garo Shillong Teer channel-o join ka·bo, na·simangna ian jekon aganna man·a, da·alara 53 mo, ia 53-ara baita chang kal·aha, 53-ara changsa, changgni, changgittam mo. Ian dakerang changgittam kal·aha, baita chang kal·a, iarangkoba nikatna gita man·gen, aro aganakoba uiatna man·gen, uni gimin da·alni idea, na·simangna anga salanti video-ko watna man·jaomangba, Garo Shillong Teer group-ode anga wate wate donatenga, isaprangkode mo. Na uni gimin house aro ending, da·alni date-ara 17, 2026 mo, ja 4. Da·alni house ending-ara 2 6 4 7 ne. Dakemana direct hit-de ian nambalan hit ka·na sikode ka·bo. Iakosa na·simangnade on·e donata. Hai. Screenshot ka·bo. House ending-de ong·rongaia pangnan kal·ba kal·rongbo. Mobile number mamung screenshot ka·emangna join ka·e kal·atbo ne. Na·simangko iako join ka·na sakantikon rimchaksoa. Na·simangnaba ango baita nambal man·angenga, baita salanti man·enga. Na·simang profit ong·rorogen aro na·simang jajrenganikoba man·jawa. Uni gimin agandamjahana, jeko na·simangna on·ata namnikode, Garo Shillong Teer channel-ni gita rimchaksoenga sakantikon. Welcome. Bye bye, mitela.